14 कोटी केरे, 14 कोटी. हा वा. गोरमाटी छा. वा रे वा. कतरा? 14 कोटी. कोनी का? हा, हो नी. वर माईती कैक लढाऊ उठेच. हा. समाजेर हित करे वासू. वा रे वा वा. पण तम हम जपरेचा कत. हा, हाय दे का? तम हम जपरेचा कत. हा. कोनी का? हा. ये पटल्या पांड्यारे लार वंदुरी वाते सांभळन जागेर जागे लोक दाबेन देखरेच. हा वा, बराबर. कोनी का? हा वा. ए गोरमाटी. हा. तार लोई. हा. थंडो छेनी. छेनी. तार लोई. हा, हा. थंडो छेनी. वा, वा, वा. तार लोई आवडी ताकद. हा. ये विश्वेम छेनी, विश्वेमा. छेनी. तार गोरमाटी सरको संत व्हियो कोनी. कोनी. वेवाळो कोनी. वा रे वा वा. तार गोरमाटी अतरा कष्टकारी. हा वा. तार गोरमाटी आवडा मेहनती. हा, हा. ये सेवा भाया. हा वा. दुसर जनता छेनी रे. छेनी बाप. छेनी. हा वा. पण आपण आपले माच. हा. कोनी का? हा वा नी. आपण आपले माच दोर खेचेर काम छोडदा. वा, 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 वा. आवगी जको, आवगी री जको संधी. हा वा. आवगी जको वेळ. हा. कोनी का? हा, पुन्हा भेटेवाळ छेनी. पुन्हा भेटेवाळ छेनी. छेनी. एक बार. हा, हा, मळीच. मळीच. हा वा. सेन उठाव करा. हा. कोनी का? वा, वा. अरे 14वी, 15वी, 16वी शिक शिकन. हा. साटा तोड रे साटा. वा, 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 वा. हा नी. कोनी का? बराबर. वो बाल बच्चारो काई व्यो? हा. काई कोनी व्यो. हा, हा. अब आवरी जको पिढीन, हा, जर घडार विय. विय, विय. तम हम जर आवाज न वटाय, हा वा. तम हम जर संघर्ष न किदे, न किदे. तम हम जर मोर्चा न किदे. हा. अरे बाल बच्चारो इसो याडी दूध पराई नी. वा, वा, वा. बराबर. हाय तरी ध्यान करो, टीवीम देखो, मोबाइलम देखो. हा. कतीतरी उठाव करो. वा, वा. समाजेर भले सारू, हा, हा. समाजेर हिते सारू. वा रे वा. तम हम आज छा. हा. सवार छेनी. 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 हा. कारण कतीतरी जीवनेरो उद्धार करे सारू. हा. आंगच वाटचाल करो, वाटचाल. करे. अनेक लोक महिलान दाबरेच. हा वा नी. गोरमाटी अतरी समस्या दुसरेम छेई. छेनी बाप. गोरमाटी बाई मनक्यान केरे. हा. तू मत आजो नी. हा वा नी. तार काई लेणो देणो छे. वा, वा, वा. याडीओ तमेन केरो छू. हा. आवगीच संधी. हा वा. आवाज वटाव. हा वा. सेन अधिकार सारको छ. छे, छे, छे. कोई केती कमी छेनी. छेनी. ये गोरमाटी राबेरो आरक्षण. हा. ST मळी चाय. हा. हाई नित्य नेम. वा, वा. मातेम लो. हा वा. सालेर 365 दन छ. हा वा. वो माईती, हा. 364 दन मेहनत करो. हा वा. पण एक दन समाजे वासू कामी लगावा बापू. समाजे सारू कामी लगाव. वा, वा. आबल आबई केच. हा वा. कोनी का? हा. एकच नारा लगाव. हा, हा. नी सारू वेळ, हा, काडन. वा, वा. अंगे दुसरे दनेरो काम एके दनेम सारलो. हा वा. पण परभणीन चालो, परभणीन. चाले रे. शंभुनाथ भगवान की जय. जीवन भरो सोने सरी को। ए! जीवन मारो सोने सरी को। चले जा रे। परन कोनी आया रे, परन कोनी आया रे। जीवनमारो सोने सरी को, जीवन मारो सोने सरी को, चले जा रे। परन कोनी आया रे, परन कोनी आया रे। भजन काई केरोच राम? काई का? जीवन मारो सोने सरी को। चले जा रे। परन कोनी आया रे, परन कोनी आया रे। देखतू देखतू बापून 14 दन वेगे. वेगे बाप. कोनी का? हा वा. चार बेटी वाट देखरी छ, हा, हा, हा. चार बेटा वाट देखरे छ. देखरे छ. बापू आज आये काई? हा वा नी. आज बोल लिया काई? वा, वा, वा. कोनी का? हा, घडी मूर्ती चले. देखा जाय काई? हा, पण घडी चलेगी बापू. वेळ चलेगी, वेळ. चलेगी, चलेगी. पस्तान फायदो छे? छेनी. कोनी का? हा वा. पस्तान फायदो छेनी. जीवन पुन्हा छेनी. हा. एक एक येवनी मा कोटा कोटी फेरा. ए ढोलकी. माळोसेना मन क्यारो वारा।एक वणा माळोसेना मन क्यारो वारा। एक वणा माळोसेना मन क्यारो वारा।भुला जाया रे। एक एक येऊन कोटा कोटी फेरा.वा, वा.गाव चित्त लाग यार मन क्यारो वारा. गाव चित्त लागो बेना मन क्यारो वारा. गाव चित्त लागो बेना मन क्यारो वारा. अरे. परन कोनी आया रे, परन कोनी आया रे. एक एक येवनीन कोटा कोटी फेरा. हा, हा. कवचित लागे. हा, मान वाचावा. मनुष्याचा वारा. हा वा. एक वणा मनक्यारो हा, जन्म. जन्म मळो. मळोच. मळोच. बापू एक वेळा आयो. हा वा. बापूर वय उमर फोटो जर रिटे. हा. 100 वरस पूर्ण छ र. वा, वा, वा. तमार हमार आवक वतलगू छेनी. छेनी. 60-70 वर गुंडाळले रेचा. हा वा. कोनी का? बराबर. पुन्हा छेनी. छेनी. हाय साधू संत्यान कळगी. हा, हा. जेन कळगी. हा, वन मळगी. जेन कळो कोनी. वन मळो कोनी. कोनी का? हा वा. पछी एरे सारू जर करेर विया. हा, हा.हा.हा. मिठो बोला तो वाघ दुनिया रे माई. वा, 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 वा. हाय यवनी तो पुन्हा दोन छेई. हाय यवनी तो पुन्हा दोन छेई. हाय यवनी तो पुन्हा दोन छेई. भुला जाया रे. परन कोनी आया रे, परन कोनी आया रे. मनक्यान आचो किंवा बलात जर वा. केला रे. हा वा. जो कोई पामणो गाठ पडी, हा, हा. वन राम राम, हा. सन्मान. वा रे वा वा. कोनी का? हा वा. वर इज्जत करलं. बराबर. वो दुसऱ्यान जान कच. हा, हा. अरे काई पामणो छ रे, हा, हा. काई हमार पवारेर सिचार छ रे. वा, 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 वा. वंदून तोड छेनी रे. हा, हा. बापेप जन्मेच करन कच. कच बाप कच. कोनी का? हा वा नी. तम जर एकांदी पामणेन गाळी देना के, हा वा, तो वो काई कच. हा. पांढरगामेर तांडेन मत जाव रे, वो तांडे अतरा बेकूब तांडो कती छेई कच. हा, कच बाप कच. कसे सारू कच? हा, देख नी. वर्तणूक. बराबर. संस्कार. हा वा. बोली भाषा. वा, वा, वा. वागणो नेक. हा, हा. हाई जर कमा लिदे. हावा. तो मनक्या मनक्या सरीको हा, वेजावच. बणगो. हावा. नी तो हा, हा. आया वैसा जाएगा, राजा रंक फकीर। कितने सिंहासन चढ़ बैठे। जो पहिने वो जंजीर, केलागो। कोनी का? हावा. ऊच कराडी. हावा. अन ऊच दांडो. दांडो. कोनी का? वा, वा. हमारा भाई महाराज करतो आम्हाला. हावा. दारू पिवाळेर घणो मस्त कंडिशन काढ रो तो. हावा. हा. हावा. बराबर. मग कचू जे बकरा काटाच लोक खावाच, ओंदून मालम रच सळोई रच. हावा. बराबर. हाव नी. हावा. सळोई भारी आचला कर लोकच. हाव नी. अब आमार कालेन भाषणेम काई केच मालम छ का? हा. आमच्या समाजात सळोई होती, ते समाजात सळोई होती काय? हाव नी. हा, लोई पिवाळ छ, केलागो. के मेलेच. हावा, युट्यूब च. छक छे. हावा. पण म का केरो छू. हा. ऊ जे शैली छ, वा, वा. ऊ जे भाषा छ, हावा. हा? हा. ज्या कुळी जन्म घेती, तीच कुळ उद्धरती, केलागो. अन ऊ गोरमाटीर जात छ. हावा. कोनी का? बराबर. जेन लोई केतू आवच. हावा. जेन वेशभूषा केतू आवच. हावा. विश्वे माईर भाषा एक केतू आवच. हावा. रीती रिवाज एक केतू आवच. हा, हा. होळीन लेंगी हा. गोरमाटी बोलणू. बोलणू. हाव नी. दिवाळीर म्हणा. हा, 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 मेरा मांगणू गोरमाटीर बाईने. कोण मांगणू? हाव नी. गोरमाटी मांगणू. वा, वा, वा. बाकीरेम छ? हा, छेनी बापू. छ? रीत रिवाज छेनी. छेनी. करन म वर सारू तळमळान केरो छू. हा. म आरक्षणेर बारे माईती भजन कराळो मनक्या छू. हावा. ये छोड दिनो म, पोती पुराण से लडन लडन वेंडो वेन चलोगो छू मो मा. हावा. करन आव जको संधी छोडेर छे, संधी छोडेर. सात छोरा हमारे चपाणी।सात छोरा हमारे, सात छोरा हमारे, सात बेटामारे, सात छोरामारे, सात छोरा।वही खरोच। सात छोरा. तमार सामू देखो मत, रचू. हावा. एकांदार तो घर रे रोनी. हाव नी. तमे नहीं गण हुसनी. वा, वा. चार चार झिलकरी छो. हावा. पण बरकावाळो एक कुछ नी. हावा. तमेन मालम छ काई कंडिशन ए मेल जोगो. हा, हा. हा? हा. बेटे जेर मुंडाक शेर मुंडाक केरो छू. हावा. युट्यूब चालू छ, मार मुंडो तो वळकाळ यार, ई बीमार छ क सोच जो कोणी. हावा, हावा. हा? हा. खासी खोकला सर्दीर दन छ. हा, हा. थोडसेको बीमार मनक्या. हा. पण आवगो छू कती तरी मान दे. हा. सात बेटा. अरे. ढीलो भजन बोलेवाळा थोडी छो. हा. कोनी का? सात बेटा मार नाकी. हा. आठवो बेटा जन्मेन आयो. वा, वा, वा. जेर नाम म पहिलोच के दिनो, जेर नाम दिव्य ऋषी छ. हावा. वो छोरा जन्मेन आयो. हा. जन्मेन आते बरोबर गंगा. हा. हातेर माई लेलदी. लेलदी. पदर ढाक लिदी छ. हावा. अन छोरान गोकन. हा. ले जान पाणीम फेकायन जारी, पाणीम फेकायन जारी. ए पातो कालो मारे राजा ना। मारे, मारे बेटा ना। पातो कालो मारे बाप ना। बेटा। मारे बाप ना। सात बेटा पाणी फेकाई. हावा. आठवो लेन जारी जेना. जारी. संतनू राजा. हा. गंगान जान आड्या नाको. वा, वा. ए कपटळ. हा. ए, हा. कपटळ. वा, वा, वा. मार काई वंशेन दिवो रे देची कोनी. हावा. राजवाडेम कोई एकांदी. हा. मार बेटा राजगादी सारू रे देची कोनी. वा, वा, वा. कोनी का? हावा. करन जान आडायन लागो. हावा. जना गंगा केरी छ. काई कच? राजा. हो. म तार सोबत जना वचन लिदी छू. हावा. कोनी का? हा, हा. अबे केजू, हा. तार सोबत वचन मांगी छू. वा, वा. जो कोई म काम करती हूँ. भूलगो काई, केलागो, तू लारेर वातेन? वन जर आडायो. हा. वन जर आडायो. आडायो. हा, तो म आत रेवाळ कोनी, केलागी, देऊ. वदन. हा, हा. रेवाळ कोनी. हावा. जना ऊ गंगा केरी छ. राजा. हा. तू वेंडो वेगो. हा. एन बुद्धिमत्तारो खेळ कच, केलागो. हावा. जे टाइमेन तोन म वचन दिनी. हा. वो वचन, केलागो, मारो. हा. आज तू भंग कर नाको. वा, वा. म तारकन रेवाळ कोनी, रेवाळ कोनी. छोराना लेन याडी चाली जंगले मा। आळे ना लेन याडी चाली रे।छोराना लेन याडी चाली जंगले मा। ए बाळे ना लेन याडी चाली रे।बाळे ना लेनयाडी जंगले मा। ए बाळेना लेन चाले रे. छोरान लेन निकळी. पती राजा, म तारकन मारो बेटा. वा, वा, वा. कोनी का? हावा. 9 मिना 9 दन पेटेमा वगाई. हा।कळजेरो गाठ गया वो ना संभाळी।शाबास।आ, ठालो फालो छोड़ दे, चलीरे। पतिदेवा, हा. 9 मिना 9 दन. वा, वा, वा. गर्भेम वगाई छू. वगाई छू. ई मार कळजेरो घड छ. हावा. हाई छोरा तोन देवाळ कोनी. कोनी. हा, हा. जना गंगा. हा. ये छोरान लेन. हा. जंगलेम चाली, जंगलेमा चाली. मनक्यान के देरो छू, माटी मनक्यान. हावा. रीस थोडी कमी करो. कमी करो. रीस. हा, कमी रेणो. कोनी का? हावा. ये बेटा जको कदी डोकरा खंगर खराब छ. कसेन म? अरे हाव नी. हा, हा, हा. घणे खराब छ. हाव नी. डोकरी जर काई बोल दिनी. हावा. सन करे रे देखो. देखो, देखो. तमारो वही छ, दूसरो वाया करे सरी. हावा. बराबर. हाव. तम प्रहलाद महाराज कर लिदो करन वर. हा. हाव. जता रो छू म. हा, हा. डोकरी जर रिसरा किदी तो डोकरीन मना लेणू. मना लेणू. पण, हा. विला, हावा. वात फुकाय तो. कनी, कनी. रामा. हा. बाई मनक्या जर माटी मनक्याती लढाई मार दिनी. वा, वा, वा. सोपी आयडिया, सोपी आणि साधा उपाय. हा. येन इंजेक्शन लागेनी. हा, हा. येन सलाईन लागेनी. लागेनी. केरी गोळी लायर गरज छेनी. काई करणू, को. तोन मालम. बाई मनक्या माटी मनक्याती रिसागी. हा. तम दो स्टेजे बेटो छो नी. हा. काई करणू, को बेन. मना लेणो महाराज. तम दोयेन को. कोण? ये दोयेन. ये देख. यो दो साम किम लाय तू? हा. हा. ये पटकावाळ हमार माळकरी मंडळी से मार बापे सरीक छ. हावा. दादा. हा. तमार सिचार मातर तमेन आचार्य काढ में टेट छ, मुचेन फिचेन कटिंग मार मेले. हा, हा, चिकना चट छ तो डोकरा. हा. हावा. तमार सरीक मनक्यार मुचेर आकडा पोणो, तम हमार नाई कटिंग उद्या. मार. काई सोंग कररे छो नी? हावा. हा. हा. उद्या. हा. मजना. अबे ओवडी चलेगो तो जरासेको समाजेर उपरे विनोद करतो, करन म विनोद किदो कोनी येतो. हावा. अब सुरुवात छ जरा जरा. हावा. कारण का म बीमार मनक्या छू, थोडसो मन गळेरी साथ कोनी मळरी. हावा. नी तो म आतरी वेळा तो भार भरे आलो मनक्या आता किचडे माईन आलो रे और नाच नाचन. पण गमत असं. हावा. खेळ कसो छ रे? हा, हा. ठेविले अनंते तैसेच राहावे. चित्त असू द्यावे. समाधान, के लागो। मनक्या कनाई मनेरो समाधान रेणो। रेणो, रेणो। बाई मनक्या गाळी दिनी। दिनी। टांडेवाळो जरी गाळी देनाको। हा, हा। तो वन केरो, तू मोटो। हा। तार बाप मोटो, तार खानदान मोटो बापू। हावा। मग गरीब मनक्या छो, हात जोडलेन चले जावो। चले जाणो। येन कच नम्रता। वा, वा, वा। कोनी का? हावा। एकादी मनक्या गाळी देनाको न वन जर उलटो बोलेन तम गाळी देन गे। हा, हा, जमेनी। वांदेवाडी छ। छ, छ, छ। एक मातो फुटगो तो 30-30, 40-40 हजार रुपया लागरे। हावा। हाऊ टांडरो गाडी लेन आव जरा वाय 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 करतो। हावा, धोळे घरेम लेजारे चौडी। धोळे घरेम लेजान, पिचकाडेम बसार, लार लेजाव, वो कत आंगे सीटे बसार। हावा, हावा। हा? हा। पिसा देणो आपण। वा, वा, वा। काय? हावा। मेहनत करे मुर्गी। हा, अंडा फकीर। अंडा खावे फकीर। फकीर। वा। आपण मेहनत करे कराय पिसा। हावा। कोर आंग बेसन बडाईती फोनेप कच। हा। चार आरोपी घेऊन आलो। वा, वा, वा। साहेब। हा। यांच्याकडे चूक आहे। वो माहिती तिथे लाल रस। हा नी। वो माहिती तिथे लाल रस। हा बाई हुशार रेजाव। हा। तांडेम लढाई वे तो तांडे मारी लढाई तांडे माच मिटाव। बराबर। गामेर ग्रामपंचायतीम न जायचा। हावा। तो गोरमाटी टांडो खलाचा। हावा, हावा। कोनी का? बराबर। तांडे मारी लढाई। हा, हा। आते रे ती बोट बोट पाटील। हा, हा। हे लय माजल्यावानी कराले हो. हावा। कुण कच? हा। तमामच कच। वा, वा, वा। तांडे मारी लढाई तांडे मिटाव। वा, वा। जन तंटामुक्ती केरे, तंटामुक्ती जना परशुराम महाराज केरो तो। हावा। हा? हा। What is mean by तंटामुक्ती? वो हमेन कळेनी हो, संजय निचार, इंग्लिश हो नावच। शिकमेलोच। ई शिकमेलोच, LLB वेमेलोच नी? मनक्या हुशारीती रेजाव। हावा। अब तरी सावध वेजाव। वा, वा। हा? हा। लोक आचेती फलाट हा। चांदाप लेलदे। लेलदे। आणि आपण फलाट। आपणे छेनी। ऊज इटी। हावा। ऊज, हा। हात। हावा। ऊज कलडा। वा, वा, वा। कोनी का? हावा। ऊज पत्तर। वा, वा, वा। ऊज ग्राउंड। हावा। आणि ऊज नाला असो। बराबर। कतराक दन? हावा। तूच आहे रे तुझ्या जीवनाचा शिल्पकार, केलातारगो। जीवनेन आकार देवाळो तू छी। हा। तार जीवन घडावाळो तू छी। हावा। तार परपंच, हा, तारो परिवार, वा, वा। सुखी जगायवाळो तू छी। हावा। कारण रागुर नया की मार समू काढू मत कर। हा, हा। अब तरी हुशार हो। वा, वा, वा। कोनी का? हावा। लोक चांदाप जावच, थोडे आपणेन कळेनी, कांदाच मळेनी आपणेन खायेन। हा, हा। तो वर विचार करो, वर विचार। करे। गंगा छोरा लेन चलेगी। हा। चलेगी तो चलेगी। वा, वा। स्वर्गेन लेगी कोनी। हावा। स्वर्गेन लेगी कोनी। कत लेगी? हा, वो नदीम। कुणसी? या तर खाळ्याम। आतर खाळ्याम कोनी। या बाला आहे फुले कर। फूल पडेसरीको छे, आपणो फूल मत समज तू। हावा, हावा। हा? काय हम केताय? आवरेच ना, हमेन घरेती फोन आवरेच महाराज। हावा। मामा घरेती फोन आवरेच। गामेन येडो पडगोच न कत भजन करते हिंडो छो। हा, हा, हा। खाळ्या माळ्या येतो जाऊ बी मत। हावा। काळेर गरज सी। पण महाराज मन माळा कुळी वाटो, आज आई पांढरगामेर आपलो लास्टच कार्यक्रम समको। याडीर सोगन बाळा हानू वाटो मन। साई। हावा. यूट्यूब वाजारीचा असे काही संकटे माहीत आहे चा? हा, हा। नच खेळू। वा, वा। हमारो न वरो कतरा फरक छ। हा, आते गोळो, गोळो एक आचेती हाय काही आपले दादाराव ब्याल घरी आतरा, बस। बस, अतरा फरक छ। हमार गाडी आंग लगे आयच, लार लार हाय निरोप हमेन। हावा, बराबर। केन वाटच भजनेन जाणू न, कुआ वाटच कोबेन। हा, हा। वजा के तम रो मरो कोई रो। हावा। केनी या वाटच? आवाटेन। केनी या वाटच। पण काय केसरीको नवो महाराज। पण काय करा, लोई मुंडे लागो जे डिगरायच। ए, लोई फेर काय मुंडे लागेन छे? येरो असो आवळा गत नी महाराज, घर काई काया? हा? हावा। छोरान छोड दिनी न गंगा के लागी, बेटा। हा, हा। पण छोरा जन्म हमारो एक आबे एक वात भूलगोच। हावा। छोरा जन्मताच। हा। वर कानेर माई। हा, कर्ण कुंडल रे। भार्गव रामायण रो। ज्ञान रे। धनुर्विद्यारो। परवीन छोरा रे ऊ। परवीन छोरा रे। हावा। अन वोच ना छोड दिनी। हा, हा। छोड देन स्वर्गलोकू चलेगी। स्वर्गलोकू ना। चाले। याद यावा जना का मारा रे लड़का। अरे सारो याऊ दौड़ी दौड़ी रे। याद यावा जना का मारा रे लड़का। वा भाई वा। ए तारे सारू याऊ दौड़ी दौड़ी रे। याद यावा जना का मारा रे लड़का। वाह मेरे भाई वाह। ए तारे सारू बोल, बोल। स्वर्गेरी वाट लडका ओ। मारे रा। स्वर्गेरी वाट जरूरे लडका ओ। ए, मारे रा। काय केरेचो तम दोई इमानदारीती को। हा, तू काय केरचो, ऊ काय केरचो? मालूम छे। काय केरचो? अरे सर। हा, तम काय क्या? हा। अंदाजे पंचे दाहोदरशे. हा। हा? फाटा तुडेत काय तुडेत माईन वकर घाल साबो। हानू छे राम। हावा। हो। हा। वकर न जातो वे तो लोक जो कोनी। हा, हा। काई का भजन? काई मार रेच? काई का भजन? काय केरत भजन? हा, कनी? हा। कनी? हा। तू ध्यान ल वातेन। हा, हा। हा।हा।तारे सारू घर दारा छोडी रा लडका ओ।वा, वा। कनी आप तू कनी? कनी आप? बोलगे। भजन काय केरोच, कडवा काय केरोच? वो हानू छे महाराज, वो पाणीम झडपागे जेती घाबरगेचो। कोनी का? दुसरो काई छे अजून तुला। हावा। शिशा एक घेतो वात आज। ध्यान ल, हा। शिशार गरज छेनी। हावा। ऊपर काई बोलरोच रो तोई विचार करो। हावा। बोल, बोल। कोनी का? हा। नानो सो बाळा दिनी रा छोडाना।वा, वा। स्वर्गेरी वाट गली गंगाना।वा, वा।ओरे उन वाट दिनी रा।लडका ओ। समाळा तारेलाडे ना।स्वर्गेरी वाट।दिनी रा लडका ओ। ए सुगो समाळा तारे बाळेना। जना तोन मारी याद आय। हा। जना याडीर आठवण आय। वा, वा, वा। वो दन, के लागो, तू मन हाक मारे। हवा। तारे सारू मा आऊचू। हजर छू। हजर छू। हा, हा। हनु केदेन छोरान चलेगी। चलेगी। पण छोरा। हा। धनुर्विद्यार माई प्रवीण र। वा, वा, वा। जना नदीन धार चालू र। हवा। नदीन धार चालू र। चालू र। हा। अब नदीर धार चालू र, जो छोरा काई कीदो? हा, हा। पडो तो पडो मारो रे बाळ।वा, वा। जाई, जाई आता पराळ।बोल, बोल।ए सागरे नाही कोंडा मेलो रे। बोल भिंगरीबोल।सारे सारू घरेदारा छोडी रे लडका ओ। बोल, बोल। ए सुनो समाधारे बाळे ना। छोड देन चलेगी। हा। पण बाळ काय कीदो? वा, वा। सागरेर माई जना बेटो। हवा। बेटो, बेटो। हा, हा। पण छोरा वीर। हा। वीररो बेटा। वीर। वीर। हवा। वो सागरेर धारेर माई। हा। बेटो, बेटो। हा। काय कीदो छ? हा, हा। थोडी शक्य लागो निंद्रा लेलेनो। वा, वा, वा। निंद्रा म्हणजे? हा, नींद। नींद। हा। हायनो आलेशान हात लगाडेन छोरा। हा। एक बाणेर टोक मारो। हा, हा। एक बाणेरो टोक मारो। अन पुरी नदी कोण नाको? पुरी नदी। पाणी आडा नाको छ। हवा। अन छोरा मात्र वो सरोवर बणा मेलो छ। हवा। अन एक सागरेर नाई पाणी पूरो तुंबगो। हा। अन छोरा सुतो वेरो, छोरा सुतो वेरो छ। पण एवढी काय हाल वेरेच। हा, हा। जेर बाई मनक्या माहेरेन चलेगी। चलेगी, चलेगी। जेर बाई मनक्या माहेरेन चलेगी। वोन पुचो नी। वोन पुचो नी। काई? हा, कपडा को धोवणू लागच। हाव नी? हाव रे। ठाम को घसणो लागच। एक पायरो काम छ। हवा। वोन पुचो नी। हवा। कस कस गत वच। हा। हा। हवा। जाळन तोय फोन लगाडी हो। हवा। हॅलो। हा, हा। पुजगी का? हा, हा। हॅलो। हा। गाडी कनाशिक मळी? हा रे, रातभर। निंदा आयनी भटक्यान। हा रे, रातभर हो। हा। परभाती डिग्र्या करना फुवारेलच। हा। हवा। काय कचू? हा, परभाती डिग्र्या जल्दी फुवारेलच कच। आवडा अवघड प्रपंचाचा, आवडा संसार अवघड छ। वा। येर केनी गंता वेनी। वेनी। कोनी का? हवा। बोलेपेक्षा, हा। तळमळान, हा, आणि वो वेदना जाणन लेवाळो मनक्या, हवा, चावच। चावच। कोनी का? हा। जना बाई मनक्या माहेरेन चले जावच। हा। येन निंदा आयनी। आयनी। येन चहा करतो आयनी। वा रे वा। येन नंगावण रांधतो आयनी। हवा। येन बाटी करता आयनी। वा। शेजारीर वत कुकच। हवा नी। विमलबाई, आहा। खालदे काई? आहा। कनाई पूछे नी वो। हवा नी, हवा नी। पण जना घरेवाळ चले जावच नी। हवा नी। जना का विमलबाई, खालदे काई? खालदे काई? हवा। भिया आयेच काई, आबाई महाराज आयेच काई? आहा। परसराम महाराज छ काई? हवा। आचच बोला पूछच। हवा नी, हवा नी। का पूछचो? एवढी काय छेनी नी? एवढी अवतान छेनी? हा, एवढी ठालच ओढली मिस कॉल मारू करून माई बॅलन्स छे केलं। विमलबाई कच। हवा। हा? हा, हा। विला? हा, हा। खालदो तू? हा, हा। काय खाऊ? हा, हा, परभाती एक बाटी कर गीती। घर कोई छेनी। हवा। मग अंगेरीन कळ जावच येर कन बाटी छेई। वो बिचारी एक दोड बाटी देनाके, एक दाड दिये, दी दाड दिये, तीन दाड दिये। हवा नी, हवा नी। एक जमाई र। हा, हा, हा। एक जमाई र, र। हवा। पण जमाईर जात भी हुशारी तिरी जो। हा। तम केरी तरी जमाई छो। हवा। हम भी केरी जमाई छा। वा, वा, वा। कोनी का? हवा नी। जमाई भी हुशार रेणो। रेणो, रेणो। मनक्या। हा। जमाई मनक्या जको कसो, मालम छ का? हवा नी। गाडी कसी निकळे? हा। हिरो होंडा। होंडा। ऊपर बेसेवाळो। हा, हिरो। गुंडा। हा। सासरवाडीन जावच। हवा। रप्यारो काई व्यवहार मालम रेनी। रेनी। कती एक अक्षर वाचेन आयनी। हवा नी। या आंधळ्यान दिने चिठ्ठी वाचेन। हवा नी। हा? हा। येन इजूला आरती केरोच ना, ई केरोच। हवा नी, हवा नी। नाम, बरोबर, वाचरो। हवा। ये असे आंधळे जमाई काई कामेर? हा, हा। हा? हा। मग केलाग मार गळो चालेन जराच वाच। हवा। ई वाचलो खडखड। वा। जमाई चलेगो। चलेगो। दी पेने खिसेम घाल मेलो। उद्या। पण सासूर जात शेती, जर जमाईप मया करते विये। हा, तो सासू करच। सासू करच। हाव नी महाराज। साळो करेनी। करेनी, करेनी। ससरो करेनी। करेनी। काका ससरो करेनी। करेनी। मामा ससरो करेनी। करेनी। फक्त जर ओळखते विये। हा, तो सासू। कोण ओळखच? सासू, सासू। सासू। हवा। ई चलेगो। हा। दी पेने घाल मेलो खिसेमा। हवा। अन जान सासरवाडी बेसगो। बेसगो। सासू बडी हुशार। हा, हा। सासू। हा, हुशार। हुशार। हवा। सासू काय के? हा, हा। या। हा। कनाई आयनी मार विला, आवगोच। आवगोच, आवगोच। काय केलागो? हा, हा, हा। कनाई आयनी केलागो, आज आवगोच। आवगोच। हवा। अब आवगो तो आवगो। हा। सासू काय कीदी? हा। हात पग धोयेन पाणी देनाकी। देनाकी। चहा मेल दिनी। मेल दिनी। चहा परा दिनी। हवा। पण योगायोग असो र। काय रे? कोनी का? हवा। पांढरगामे सरीको टांडो। हवा। राणी सावरगाम घणबर वेगो। हवा। लाईटेर सुविधा छेनी। छेनी। डिपू बळ मेलो। हवा। अन घर आटो छेनी। छेनी। हवा। सासू काय कीदी? हा। अब या। हा। तीन चार दाडेती आटो शेजारीर मांगन लारी छू। आज तो पामणोज आवगोच लागो घर। अन आब कत्ती लाणो, आब डबल कोई लोक दच क? हा, देनी। हा? हा, हा। कना। उत्तम धोंडीबा पवार। पोतो छिगे। मन वाटो, हमारे महाराज। मामारो। हम पाय तार गदडीच पकडून हेटकेच वाटो। पोतो हर समती 51 रुपयारो पारितोषिक छ। हवा। जना वो टाइमेन काई वेगो, विला। हा। कोनी का? वा। सासू जमाईन पमाई। हा। बा। हा। या। हा, हा। ए, कमल। आओ। मार जमाई सरीको जमाई। हा, हा, दुसरो छे। पांढरगामेर तांडेम छे। छे, छे के लागो। सासू पमाई। पमाई। ई पच केळो का? हाव नी। हा? हा। तरी वाते मात सासू केरी छे। हा। विला। बाटी खायची काई? बाटी खायची काई? हा, हा। अब सासू मुंडा केरी नी, कमल। हा, हा, हा। मार जमाई सरीको जमाई तांडेम छे के लागो। कना या अतरा दी बाल बच्चा हेग्याच। हा, हा, हा। तरी मन एक वात उरपाटी बोलो कोनी। कोनी। हवा। जनाई बम फुगो नी। हाव नी, हाव नी। हा। हा। सासू केरी। हवा। विला। हा, हा। बाटी खावनी। मामी, आबच खान आयोचू के लागो मग। कतरा गणमच के लागो सावरगाम अन पांढरगाम। हाव नी। आबच खान आयोचू के लागो, मग बाटी काई खावलो कोनी। सासून वाटो बजेट जमगो। जमगो। हवा। एक दोड बाटी उरमेली ती। हा, हवा। सासू काई कीदी? हवा। खोडी, नूण, मरच्या काई हुई। हवा। वो नंगाळे ती मस्का नाकी सासू। हवा। टर खालेन सोगी। या। हवा। मार जमाई एकुलता एक छ। हा। माईर घरेम जान सो जाऊ के लागो। हवा। अन जमाईन भार बाज घाल दो के लागो। ई सुतो सुतो भटक्या। हा, हा। 11-12 वाजे लगू सुतो। सुतो। पेटे मारी कागला काई? हा, गळे ती पेशेनी। हा? हाव नी। गळे ती रे नी। हवा। कागला। हा, गळे ती रे। तोडे लाग। हवा। जना ई काई किदो? हा। सासू माईर घरेम सोगीच के लागो। हवा। सिकाम जर खणकी टकडी सीळ उरमेली ही तो खालेणो के लागो। खालेणो, सो जाणो। सो जाणो के लागो। अहो, वोल्डीम काई छे, वोल्डी ठाल मिस कॉल माररी। हवा। वोल्डीम कोळ बी छे। छेनी। सासू सिळी पाळी हेती। हवा। पारत खामेली। वा। घडीक येळा थांबो। थांबो। एक हानू नजर मारन दिटो तो सिका दिकायो। हवा। ये सिकाम काई दूध विये, दही विये। हा, ये हंडीम काई काईतरी खायेर वस्तु छ के लागो। ये हंडीम काई छ के लागो। हा? हवा। पचकनेसी गो। गो। दिटो। हा। बारक्या सोरा मारने ऊंचीम कमी माटी। हा, नी, तू ही हात लगाडन दिटो, सिकान पुचेनी। हवा। सोई साई बाज खिचन लेगो। लेगो। बाजेप हुबरन। हा। कचको डेरान एक काकरा मारो। मारो। हवा। काकरा मारते बरोबर। हा, माई रे पाक महाराज। कसेरो पाक रे? हा, ऊस साटारो। हा। हा। साटार पाक रे। हा। साटार पाकेर धार छुटी। छुटी। अरे, छुटी। जमगो रे के लागो आबो। आबो जमगो के लागो। हाव, हाव। घंटा खांड काई नी, एक गिलास भरो जरी गटागो तो के लागो रात निकळ्या। हवा। धोबो मांड मेलो। हवा। हा? हवा। खपकान पिरो। पिरो। पण पिरो पण धसकी। हा, कोई देख ले। शेजारेर विमलबाई, कमलबाई कोई उठ जाय करन ई काई करा? हा। पिवो पिवन हानू फर। चारी ओडीन देख फरन। पिवो पिवन हानू देख फरन। ऊ धार काई दम खाई नी। हवा। पडी तो पडी। चोटीन पडी। चोटी पडी। हवा। चोटी परेर धार। पुटे परेन। पुटे परेन। कडे परेन। कडे परेन। खंडाळा घाटे माईन येडी गाठ लिदी। खंडाळा घाटे माईन येडी गाठ लिदी। हवा। पुरो भिजागो। भिजागो। घडीक येळा थांबो। थांबो। बाप रे। आहा। अब कुकडो बांग देयेर टेम हेगी के लागो, कोई उठ जाये। आहा। तो ये आवडा मारो सोंग, मार सारी इज्जत चल जाये के लागो सासरवाडी। हा, चिकटोलो। मार सासू तो घणो पमाव के लागो। हा। मार विला सरीको जमाई छे। छे, छे। दी बाल बच्चा हेगा, कनाई उल्टो बोलेरो मालम छे, मार नाम कसेन लेरोची, संज्यारो के देनी। आता यूट्यूब चालू, मन भारी चिडाव सासरवाडीम लोक। अब हानू केतो केतो थोडी वेळ थांबन मात मेमरी लगायो। हा, लगायो। गोदडी जर वोडन सोयो तो परभाती सासू मार गोदडी हा। वळखलच। चिटक जावच के लागो। चिटक जावच के लागो। हवा। रुई विणेर दन आमेले। आमेले। अब आपकन आवच गेचे। आओ गए, आओ गए। अन सासू रुई विणलान घरेम फेक मेली। हवा। ई काई मातो लगा। हा, हा। हवा। हानू लून दिटो। हवा। निकले हाते लून दिटो। रुईती निकळरोच के लागो। हवा। अब रुईप चाल, ओढ जावो के लागो। उद्या छूट जावच। हवा। से काडू। काडू के लागो। सो जाओ। सो जाओ। वतरार माई काई वेगो? हा, हा। रुईप आळोडगो। भूतेरा भूत धोळो सब। हो, भूतेरा भूत धोळो होगो न कुकडो बांग दिनो। दिनो। बापू, मरगो रे के लागो। दाडो निकळ्या के लागो। दाडो निकळ्या के लागो, आब काई खरो छेनी। चलो, चलो, गो। हा। घर मुंडांग एक भेसी बांध मेले। मिटेर वासेती ई चाटलिये के लागो। मिटेर वासे तोय। भेसी तोय चाटली। अब गो तो गो। हा। लांबो लचक सोळो का। हा, नी। मुटका है न भेसी मुंडा पोर सोगो। हवा। भेसीन वाटो दाढ़ी मार के लागो घर मालक। हा, हा। वैरे नाकचन हाई भूतड़ा कतिला भेसी बावजगी। हवा। भेसी चारी वडी खुटारे फरा। हवा। आहा। आहा। जना ऊ सासुर निंजागी। आहा। कुकडो बांगने या। मार भेसी। मार भेसी आज सवार हेवाळ च, के लागो। फुटो तो ह्या ते त्या। हा। हवा। लवारा मोवारा कतरा खाजा करन काडी कवाडन भराई। आई। भारान देख। हा, तो भूतच पडो हेरो। भेसी फर्री। हवा। या, काय लवारा योज, के लागो। हवा, हवा, काळभूर भेसी। काळभूर भेसी, हात हात सींग। सींग। हा, हा। काय दिनी ये पापा। हा, धोळो सप दिनी के लागो लवारा। हा, हवा। पांडेर गामेन पाणी कोनी हेतो जना साटा मारू वैरण काढेन लाई चुकेला। हा, असो कसो दिनी तू? समर गामेती, हवा। असो कसो दिनी, इसा देती आईच के लाग म, हवा। बारोलेन। हा। असो डोकरीन करो छुटो। छुटो डोकरी। डोकरीन करो। छुटो बापू। आत्मा रच काय आवडा कळकळान। हा, रे नी। डोकरी रोई। रोई बापू। उदिया रे, उदिया। उदिया, आपण तो भेसी रे उदिया। बलाई छोरान। छोरान नाम हाक मारी। हवा। एकुलता एक छोरा। बेटा ए, आजो र, उद्या। आजो र बेटा के लागो, भेसी ही। अरे निंदेन जाग रे। हवा। भेसी हेच। हवा। ई लवारा छ रे उद्या, उठ। उठ के लागो। काय मार नसीब फुटो के लागो। असो धोळो सप दिनीच के लागो ई। हा, हा। काळ जर भेसी छ। हवा। चंद्रा देणू, टिका देणू। हवा। काळो तो जनावर रेणू के लागो। हवा। छ जको सारी भूतोच के लागो, भूतोच धोळो के लागो। हवा। हा। अब कू करू करन डोकरी उजी करोत किदी। दिनी तो दिनी। उदिया रे, उदी। आपण तो भेसी धोळो सप हाल्या दिनी रे उदी। याडी हे। हा, हा। दिनी तो दिनी के लागो। हा। कसो का वे नी। हा। खटिकेन तो वेच वेच नाक्यू। हा। दूध खायेन तरी हेगो। वे जाय। जाय द करन डोकरी पकड समज कर री। हवा। पण वन काय वाटो? हवा। या। हा। हायू के लागो, वगार दिनी जको। हवा। काय, हाल्या छ? हा, हा। का वगार छ? ई तो देखो, ई तो। दे हो। बेटी, बेटी हाय नु घुंघटो काढन रोई। हा। अन माथेप हात मेली। मेली। उदिया रे, उदिया। आपण तो भेसी बगर सिंगेरो हाल्या दिनी रे उदिया। जमाईन कते सिंग रच काई या। हवा, हवा। माथेप हात मेलन तपासी आयनु। हा, सिंगच छेई के ला। सिंगच छेई के लागो, बगर सिंगेर को दिनी कपटा। हवा। अतरा खराई छू तोन, पेंड खराई छू। हवा। हा? हा, हा। बगर सिंगेरच रे द के ला, काई पळे द। हवा। हा? हा, कान। कान तोई देकू, के ला। हवा नी। उदिया रे उदिया, आपण तो भेसी बुचा हाल्या दिनी रे उदिया। अब हाल्यान येत येत कान रच। हवा। हा? हा। ये जमाईन येत बरे कसेर कान। हा, हो नी, हो नी। आवडाक डुवास डुवास कानन मुठ कायन पडो। पडो, पडो। पण डोकरी वतर कान तो रे द के ला, कान हेगी तो हेगी। हा, हा। पुचडी सामू तो जाऊं के ला। हवा। हा? हा। डोकरी माथे परेरो हात पुटे सामू फेरी। फेरी, फेरी। उदिया रे। ए उदिया, आपण तो भेसी बगर पुचडीरो हाल्या दिनी रे उदिया। जाय दे के लागो, हाइन ताई लवारा कडरो कोनी। हा। लार पुचडी वटान तोई देकू के लागो। आ पुचडी वटान जसो हात। हा। बगर पुचडीरो रे। हा। जाय दे के लागो, कसो का नी रे, बगर पुचडीरो वाघ जावच। हा, हा। पण टांगेम तो देखो के लागो, उदिया रे। ए उदिया, आपण तो भेसी तीन टांगेरो हाल्या दिनी रे उदी। अवघड छ बा। हा। करन मनक्या हा। कनाई वा, वा, वा। जाणीव लेले रो। लेले रो। जाणीव? हा, लेले रो। कोनी का? हवा। संगत कर आछे की, बढ़त बढ़त बढ़ जाय। अरे संगत कर बुरे की तो घटत घटत घट जाय, के लागो। जे मनक्यान समज छ। वा, वा। जे मनक्यान भूल पड जावच। हवा। अरे ऊ तो गोतेम जावो जको जावो। हा। दुसऱ्यान ले जान संकटेम फसावच। वा, वा, वा। कारण मनक्या कनाई हा। खुलेआम रेणू, खुलेआम। खुलेआम म्हणजे काय कळत मालूम? हाव नी, मोकळो। मोकळो। वा, वा, वा। कोनी का? हवा। जेर चुकच, हा। जागेप के देरो, तार चुकच। बराबर। तू हाई गलत काम कर मेलो छो, असे काम कर मत। हवा। वांदा तांडेमा। हा, वे नी। वनच कच तंटा मुक्ती। बराबर। वा, वा, वा। वन कच? तंटा मुक्ती। तंटा मुक्ती। हवा। ये वातेती वाते मनक्या कन भकम काही मळच। हा। मनक्या वा वातेर विचार करेन चावच, विचार करेन चावच। जीवन नया सरो देसरे जीव भुगा सारी खो। रे आरा कोडिया रो माळो रे, एरा छेरी भरोसो।गळदुरासो सरा दे करीवला, पूना माळा कोणी बोखोरा। ए, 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 जीवन रे।सरो दे सारे जीव भुगा सारी खो। ए आदारा कोडिया रो माळो रे, ए छेरी भरोसो। सरा दे करीवला, पूना माळा कोणी बोखोरा। खादी बाटी अंगला है छे पाणी ओन। लागो राजवाड़े मा। ए वरे सारू जीवरानादे तारे जीवा भुगा सारी को। कोडिया रो बाबो रे, ए वो छेरी भरोसो। सरा दे काजीवाला, पूना माळा कोणी बोखोरा।जनाई राजा संतनु केरो छ, जीवनेन आसरो दीजो रे, हा, जीव फुगा सरीको। वा, वा, वा। आदर कोडियारो माळो रे। एरो छेनी भरोसो। घण दूर सोचन देख। हा, मनक्या, पुना मळ कोनी मोको के लागो। कनेती गंगा चलेगी। हवा। मन पुना मोको छेनी। वा, वा। करन राजा, हा। मनेन दुचित छ। वा। अब राजा घर छोडताळीन, हा, हा। जत गंगा गाठ पडी, वा। वत जायवाळो छ। हवा। सुंदर असे विषयेन प्रारंभ छ। जतरा केतू आवच, हा, हा। वतरा केर कोशिश करा। वा, वा। कोनी का? हवा। मारे तबियत बरोबर छे, दुसरी फेरेन हाईच विषय आपण हा। दसरा महाराजेन बोलायवाळा छा, मग बेसन रेवाळो छू। कारण ह्याचसाठी केला, मग काय केला होतो ना? हवा। 28। वा, वा। आणि आजेरो शेवटेरो दन गोड वेवाळो छ। हा। ये बापून पुनश्च एक बार वो भगवंतेन विनंती करू छू, भेटी जको हजारो मूर्ती एक मूर्ती सारू ये जागेप गोळा वेगी, वा, वा, वा। मूर्तीन कोई आचो स्थान, हा। आज जागा, हा। मळी, ईश्वर चरणी प्रार्थना करन कार्यक्रम थांबू। जय सेवालाल, जय सेवालाल, जय नेक्स्ट।